हाँ। को सांप? हैं? ये बे सांप भी नहीं हुए तो। ये बुए। ओए, जगह को सब उठा के लियो। तुम बिना सोरा क्यों आ गयो? मेरा छोरा क्यों आ गयो? वो उठाई नी पड़ी मैं, मैं सुरु बर्त लिए ना। अब वो चांद भी नि आई। को चांद? यो चांद के त हो ना? कब फिरी देख रे? छता पाया तो। दादी, तू तो बुढ़िया उठा के लियो। को त बुढ़िया? बुढ़िया पिठै ही देना, दिखा में से वाली। ये हिबड़ो ही। पिठै लगो, बुढ़िया के तो बाना कहीं नहीं होई तुनी। ए बुढ़िया। सासू जी। छता जी। आहा, ताने यो। ना आवाज ही बोल है। के बाबे तितनी हो, खड़ी हुई। ओ, तू ही बोला। ए बुढ़िया, आओ। ना, ते कांडू उठावे। ये रात को होनु ता। ए बुढ़िया, क्या? यो पातली। ना। अरे, हो का, तो बात। पिठै लगो। ओ, पो का, नि बर्त ले है क्यों? 100 साल रोंदी पाछो। ये वो वाले मोन। आज मारा मरोड़ में 100 साल है, रहा होंगी ना रे। ए, खुली नि भो। ए, को? हो जा ना। यसो ना। भर के लगो। ओ, ए बुढ़िया। बुढ़ी पागल है। ये तो स्वान को कही है रे, हाँ, बोला। ए, वो उनको क्या तेवा टूटी गया थे? तेवा टूटी बुढ़िया। ये जग नि हो। जग नि हो। तो फिर राव फिर बता दिया लगो। ये राव ते खाले के नि भो त, नि बात नि, जे दिमाग से ही। यो, जानी ना है, तो मैं ना है से जी, जे बत्ती है, वो ना है ना। त्यो त यो रुमाल है तो। भगवान, ये भगवान। है नहीं ल्योदी। बुढ़िया, 100 साल तक बचो। हाँ, 100 साल तक बचो ना। आ फले मुझे को दे दे, मैं ये भितर राखों, सब खुने मम्मी, तुम्हारी, तो पानी के कैसा मम्मी खा, को चांद? ले चांद त आयो। आओ जी, फले मुगो। चांद त नि आया जी। 3 बजे। ए बुढ़िया, चांद त नि आया। ए बुढ़िया, चांद। ये तेरा तो फर्स्ट बर्त ले। यहाँ वीडियो कौन था? हाँ, यो देख लियो, नि देखो, बता। खेल रही थी। कमा थोड़ी क्या? तब ना कर थोड़ा बर्त लियो। त छ होई जी कम। हाँ, नि जानता, मि त फार्म त कमर छ होई जी। क्या हो, नि हो, ए भई, तब ना कर थोड़ा बर्त लियो। 100 साल बुढ़ी त मिलो, गोफले त अभी खड़ी, हैं? इधर ना वो सांस आया। को वो सांस? सांस हो। रो त नि, सांस है, वो मेरे कति जगह ते हो। हैं? ये तो हम उठ लियो। ए भई, रंथे सो सांस। त कमा खाको। कमा खाको। ए, कां, कां। ओ, किला पे तम आदा ना यो। कसम नहीं है। ओ, कां, कां, ये कां, कां। कां करो। कां, कां, आई गो मुझे आता है, ये बात नहीं। ये बैठ सा, देखो, देखो तो। तो 100 साल मैं तो, एगो त्या तान बता, मकड़े से जाल लागि छ। ए बुढ़िया, ता ना वो, मकड़े से जाल लागि गो। आधे उमर म रहो, पूरा बकरों से। मेरे भाभी को बोले, है, ब्वारी। ए बेटा, यो गो सुखी उठा ले बेटी। हैं? बर्तली है त। आ बर्तली है, बुढ़िया, आज लगो पिठै। ले, जने आज लगो। भर के करो, कमर थर थर करो। इतनी जिंदगी भर कमर थर थर, आ ये बर्तली है ना, फले बे, बुढ़िया कमर धसा होएगो। किलै हो यो कमर धसा? क्या पर मन, हैं? दुनिया बुढ़ी आए बार। बोला का ना, ये मेरा बुढ़ी आए घोटड़ी मिले, किलै? हैं? त्यो बात त नि है त। भाई दिनो। 90 साल नो। ज्यादा भी 1100 साल ना, तब कुछ कोनी कम समा। जा, ए भगवान, ता तो।